Kiăng đung đĭ hăng klei ră ruê, hăng klei keh găl, hăng klei phiăn ană mnuih. Yua anăn ră anei ƀuh plei pla, mĭt wa, khua mduôn, dôk anih lăn čar tăp ngư tơ dih, mâo klei rŭng răng, hăng klei ênguôt hnĭng. Yua anăn mĭt wa, pih păng kơ klei anei mei kiăng mtă, yua lu mnuih ră ruê. Lĕ kơ tơlơi mei ră ruê, lĕ pơdah kơ tơlơi hiam pă kơ bruă hdră kơ ta mơ̆ng anei pnăp. Leh yua kơ sui thŭn jŭn blan leh, pih păng bruă ñu ƀu thâo jing. Yua anăn mĭt wa, rơkâo pap ñe yơh, pih păng kơ klei anei yuôm kơ ta pô, ƀu mâo yuôm kơ ta hlei ôh. Wăt kơ klei đăo, wăt kơ bruă kơ rơngiao. Ñu ƀu mâo hơten ôh. Yua anăn yơh. Anăn yơh pih păng bruă anăn tañ, ƀôdah, kah, yuôm ta sơsel đuč. Ƀu mâo pô hlei ih kiăng kra, pê kra đuč đač. Anăn kâo mâo ƀuah mơh, kâo ƀuah kơ mĭt wa, ayŏng adei plei pla ta, tŭ mă bruă. Đưm đă mă mơ̆ng thŭn 2001 đuč kâo thâo. Mă mơ̆ng rơkiao kơ anăn, hlâo kơ anăn kâo ƀu thâo ôh mĭt wa. Tui kâo dôk dlăng kơ ayŏng adei amĭ ama plei pla ta. Mă mơ̆ng thŭn 2001 anăn ur krao, yua hil cộng sản jing. Anăn yơh. Hil cộng sản pơmă anăn tăm yơh. Ta ƀu kiăng hmư̆ hiăp cộng sản ôh ñu lĕ. Anăm tui ngă bruă cộng sản ôh. Anăn. Săm hiam pă. Đuĕ hĕ băt lê. Dôk hĕ ƀă čar dih, dôk čar anei. Hiam pă lĕ. Ta anăn yơh ngă cộng sản. Či ƀai ta ngă cộng sản mĭt wa ayŏng adei plei pla ta ñu thâo mơ̆. Ta ngă cộng sản ta anei. Ai ñăn kâo kiăng ră ruê tlah čŭn brei ta thâo klă. Ta ƀing ih thâo klă ta jing cộng sản mơh. Anăn ayŏng lĕ, ayŏng adei plei pla ta lĕ, ih anăm ƀuah ôh mĭt wa ayŏng adei ta ñu lĕ. Bruă anăn jao kơ Aê Diê ñu lĕ. Tơdah ih lĕ jao Aê Diê kâo ră ruê tlah čŭn kơ Aê Diê mơ̆n, mĭt wa. Kâo jing pô đăo mơh. Samơ̆ kâo lĕ jing ƀu djŏ mục sư ôh, kăn djŏ tha čang yang lei. Kâo lĕ jing pô đăo, pô tui duah sem hŏng klei keh găl. Kâo thâo krăn Aê Diê mâo sĭt. Kâo ƀu djŏ ƀu thâo krăn Aê Diê ôh. Kâo thâo Aê Diê. Kâo thâo rup Aê Diê. Hiam pă rup Aê Diê, rup Aê Diê. Mtui mnuih ta mơ̆n. Brei ih ƀuh klă. Či ƀai lĕ, rup Aê Diê kâo lĕ kiăng tui mnuih lĕ. Ih lăng hră phŭn dŏng ih thâo yơh. Hlâo ñu či kiăng mă Adam hiam pă ñu mă rup ñu pô ñu mă. Tui anăn. Anăn yơh mnuih ta lĕ jing rup Aê Diê mơh. Hră Philip ñu mâo lĕ dŏng mơh. Hiam pă. Tĭng kna Khua Yêsu, tĭng kna Khua Yêsu, ô, anăn, anei. Ih brei bĕ mei ƀuh ama ih. Ih ptô brei ama kơ mei, mei ƀuh. Hiam pă pô pơhiăp Khua Yêsu lĕ kơ lĕ ƀing tĭng kna ñu. Ƀing ih ƀuh kâo, msĕ ih ƀuh ama mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Ƀuh mâo soh hiăp. Krăp, djŏ hŏng rnuk hlâo dih, djŏ hŏng ñu anei. Jing rup Aê Diê, jing rup mnuih mơ̆n. Ta ƀuh Yêsu, msĕ ta ƀuh Aê Diê mơh. Yua anăn anei ñu, kâo pih păng. Ƀơ kơ bruă anei kơ mei kiăng tlah čŭn anei lĕ, mĭt wa ayŏng adei plei pla ta lĕ dôk đing anei lĕ, pih păng hŏng klei ngă cộng sản anei. Đưm đă ta hil kơ biêk mĭn yơh ta dôk. Hil ayŏng ƀơ̆ng lăn ala, sĭ plei pla. Pơdjai ta dôk, pơdjai ană ƀuôn sang ta. Yua anăn ta hil ta dôk čar dih dôk čar anei. Pih păng tơ tŭm mơ̆ kơ klei mei hiăp mei mâo ƀuah. Mei mâo hil nĕč ôh, mei hiăp, mei ƀuah, pčŭp sur, sa apui anăn. Hă bĕ, djuh, ñu pthâo săk soi ôh, ayŏng adei mĭt wa. Djuh lu, ñu săk yơh. Kơ mei lĕ mei hiăp msĕ mơ̆n, ƀu djŏ mei kiăng kah phung, ƀu djŏ hil mei čĕ anei, hil wa dih, pčŭt anŏng anei, pơdjai tơ dih ôh. Lei mei pơhiăp, mei kiăng tơ ih sa pran sa wia, brei tơ ih anăm lĕ hŏng klei yang sat plư, anăm lĕ lu hŏng knŭk kna cộng sản ñu mčŭt tơ ih ôh. Kĭt bruă mei hiăp, mei ka ƀuh mâo pơjing mnuih sa mta lĕ kĭt ôh. Yuăn ñu pơjing ană ƀuôn sang ta. Ih thâo mă ta tŭ pơjing ană ƀuôn sang ta anei, ih thâo mă ta ngă cộng sản ta anei. Nguyễn Minh Thiệu ñu lĕ mơh hŏ, ayŏng adei mĭt wa. Hiam pă ñu lĕ, đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản đã làm. Ih ƀuh yơh. Thiệu ñu ƀuh cộng sản anăn. Cộng sản ñu knŏng pơhiăp đuč. Ñu ƀu ngă ôh. Gĭt cộng sản ñu ngă. Cộng sản ñu ngă lĕ quyền lợi sang anôk ñu pô, leh čem tian ñu pô, ƀơ̆ng prăk ñu pô, dŏ ñu pô. Bruă cộng sản anăn. Ñu pơhiăp ană plei pla ki nao wĕ, nao wĕ anăn ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ta mâo klei tui yơh. Ƀu thâo ôh, ñu mă ană ƀuôn sang lĕ yơh ngă bia đỡ đạn. Brei ñu pô. Anăn kâo kiăng klah čŭn biă, biă arăng mĭt wa êng ruôn. Ră anei rnuk tar anei mâo phara ôh. Ƀĭng tŭm hiăp ƀu ngă. Ñu anăn lĕ cộng sản yơh. Ih thâo mơ̆ ñu cộng sản, ñu hiăp anăn, ñu ƀu ngă ôh. Ñu anăn jing cộng sản. Anăn ta dôk hmư̆ ñu dôk mơh, ta ƀu kiăng hmư̆ ñu ôh. Ñu anăn cộng sản ta kơ lui sgah ñu, brei ñu pĭt čai. Anăm hmư̆ hiăp ñu ôh. Ră anei wăt kâo, wăt ih mĭt wa. Pô ƀai hiăp ngă tui yơh. Hiăp ngă lĕ ƀuh rup ta tui yơh. Leh anăn ta thâo ñu sa čô mnuih thâo khăp lăn čar. Anei thâo khăp lăn čar mơh, ta ƀuh angĭn, ta ƀuh hjian, ta ƀuh hmư̆ mă săp đuč. Nao yơh, djŏ yơh, mơi ngă anei, ngă anei, ngă čơ ƀai. Rnuk đưm mơi tui, mĭt wa. Kâo dôk Việt Nam dih, kâo bi tăm biêk min Yuăn klin anăn lĕ. Kâo tlut hlŭng ñu kơ ñu. Kâo tui Yuăn anăn kâo thâo ƀuh. Ră anei dah, pih păng wăt ih, wăt kâo, wăt sơdai arăng rmô ñu ƀuh mơh kơ anei. Truyền thông djăp thế giới arăng thâo krăn. Yua kơ lĕ, ta ƀuh anei, ta hil bi mă arăng mplư anei yơh. Ta hil bi mă arăng kčŭt tơdruă anei yơh. Ră anei hăm anei lĕ yŭng dăng ta pô anei ñu ƀu gŭt ngă ai ñu. Brơi arăng ngă, tơdah arăng ngă lĕ, lĕ arăng gah Yuăn. Tơdah arăng ngă lĕ, lĕ arăng gah Đê. Tơdah arăng ngă lĕ, ngă gah Jrai. Hiư̆m pă? Anŭn tơlơi krŭ anai lĕ mĭt wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ĕng. Ta pôl kâo pơhmutu sa drơi hlô. Brơi ih ƀuh klă. Anŭn sa drơi hlô hiư̆m pă lĕ. Sa drơi hlô anai ñu ƀuh hlô đuăi mơ̆ng ƀôn lan, đuăi mơ̆ng glai tam ñu. Ƀuh Yuăn, Yuăn kiăo mơ̆n. Ƀuh Jrai, Jrai kiăo, ƀuh Đê, Đê kiăo mơh, ƀuh Hnar, Hnar kiăo taih mơ̆n. Sămơ̆ hơmâo hlô anŭn lĕ, arăng pơpha pô hlơi thâo hơmâo pô kiăo phŭn anŭn anai yơh. Kâo tăm brơi tăm dih kâo ruai lu wăt laih tơpă arăng ngă jơlan. Ñu iâu chiến trường Liên Quốc, ñu hơmâo ruah arăng ngă bi jơlan sa črăn nai pơ Đêga ta ôh. Arăng ngă chiến trường Liên Quốc lĕ arăng ngă tar ƀar mơnuih. Nao rôk jơlan anŭn yơh. Ƀing pai ruă ƀơi anŭn mơh ñu rôk. Ƀing pơjing mơnuih laih anŭn mơh ñu rôk. Ƀing nao wah akan ƀơi anŭn mơh ñu rôk. Ƀing hrăm hră ƀơi anŭn mơh ñu rôk. Săm ƀing hđeh sang hră kơ truh sang hră kơ weh sang hră kơ yơh. Pô ƀing nao wah hma kơ weh hma kơ. Ƀing nao wah akan kơ weh pơ akan kơ, ƀai truh pơ sang kơ weh sang kơ, lĕ phiăn. Ñu iâu anŭn jơlan anai chiến trường Liên Quốc anŭn. Ta ƀuh lĕ pô anai ñu pô dih, pô dih ñu pô dih hiư̆m pă lĕ, ayŏng adơi mĭt wa. Pô tơdah ta lĕ ôh kơnăm Yuăn lĕ rơbat lu djuai kâo kŭt nao hăng Yuăn. Pô Yuăn kơ rơbat kiăng tuăt laih Yuăn kơ glêh ta nao wĕ ta. Ta kŏn nao mơh ta kăp hiăp hăng ih mơ̆n. Anŭn mơi jing ană plơi pla, mơi có quyền mơi ƀuah Yuăn biă. Yuăn anŭn. Mơi ƀuah ƀu djơ̆ mơi kiăng hil ti ih. Mơi mă bruă mơi kiăng ti ih thâo hluh. Sui thŭn jŭn blan laih. Đa lui wĕ dăm, lui wĕ čô, lui wĕ ană. Djai lah, djai lah. Tha pin ih djai dơ̆ng, ih djai yơh. Đa ih lĕ huĭ ih tha, ih tha laih. Đa ih lĕ huĭ ih ngă lŏn ala, lŏn ala ih ngă yơh. Tui kâo kiăng ngă thŭng lan biă mĭt wa. Ayŏng adơi kâo mơh, ti đeh ană amôn kâo mơh, plơi pla dih. Tŭ pơthai đi yua kơ tơnap. Đuăi glai yơh. Đuăi glai ñu mĭn piêk mĭn pap yơh kơ ñu ñu lĕ. Kâo hning kơ bơnai, kâo hning kơ ană kâo ñu lĕ. Glai pơ dih hiư̆m pă. Krăp ayŏng mơi nao pơ să. Nao tỉnh Yên ƀai, huyện, ƀai tỉnh, pơdah pĭ. Giăm anŭn hrih, hrih blan yơh, ayŏng mơi ñu nao pơ să, nao ƀơ năm tah, ur. Tơlơi hiư̆m pă lĕ. Ƀơ lĕ lĕ tơlơi mơak pơ ih lĕ ƀu thâo pô Yuăn hơmâo ngă ih hiư̆m pă Yuăn. Anai čri hiư̆m thâo tui. Đuăi ƀu dưi dơ̆ng tah. Pô dah đuăi lĕ kiăng tăm bơnai nao, ƀuh yơh. Pô bơnai ñu anŭn mâo tăm brơi tih ñu truh pơ Thái tăm bơnai ñu mơ̆n truh hă. Bơnai đuăi kiăng tăm bơnai dơ̆ng. Kơnŏng ih dŏ ƀi ih anŭn mĭt wa ayŏng adơi ƀôn sang, ƀi ih ƀu hmư̆ arăng ôh. Kơnŏng ih djai ih pô, kiăng ih djai ih pô anŭn bơnai ih arăng yơh dŏ, ƀuh yơh. Ti lan ih nao. Bruă gơ̆t ih ngă ih nao yơh, anăm lăng kơ lăp tlôn ôh. Tơlơi djai, tơlơi ruă kă. Tơdah ih djai ih kŏn thâo tui bơnai ih lơi. Tơlơi ruă kă bơnai ih kŏn thâo ruă brơi ih lơi. Ih khăp mrô sa, blung hlâo ih khăp ih pô hlâo. Tal dua ih khăp kơ ană bơnai ih yơh. Tui anŭn. Anăm lĕ ih mrô sa ih khăp bơnai ih tăm yơh. Tơdah ih khăp bơnai, bơnai ih ruă, ñu ruă tui mơ̆n hă? Ih tuôm, ñu tuôm mơh, ñu thâo tuôm mơh. Tơdah ñu ih djai ih lĕ, bơnai ih dŏ rơkơi lŏng tơlơi phiăn lĕ anŭn. Tơdah bơnai ih djai ih dŏ rơkơi lŏng tơlơi phiăn mơh. Bơnai lŏng mơh, tơlơi phiăn mơh anŭn. Lu mĭt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta tŭ đing tŭ huĭ. Tui kơ mơi ruă ruai ayŏng adơi amĭ ama pla. Mơi ruai hăng tơlơi keh găl, pih pang prŏk tơi mơi ƀuh, tơi mơi thâo. Nao yơh, năm lĕ luh kơ Yuăn. Ta năm ngă cộng sản ôh, ta hil cộng sản laih ta đuăi. Mơ̆ng ta đuăi laih kơ ta ngă. Ta ngă lĕ, Yuăn lĕ nói là phải làm. Nói phải đi đôi với làm. Năm lĕ kơnŏng pơhiăp đôč, ta kơnŏng pơhiăp ta ƀu ngă. Ană ƀôn sang ñu đing ñu lĕ, ƀu djơ̆ đing ñu lĕ ta cộng sản mơh soh. Tê kâo pôn, tê ta kâo ƀu ngă ôh. Kâo pơhiăp đôč, kia đing kâo cộng sản ñu djơ̆ yơh. Cộng sản chỉ biết nói không biết làm đâu, ƀuh yơh. Yuăn anŭn hă anai kâo dŏ hil pơrơmut kơ ƀing cộng sản hă anai, hlơi ƀing ƀu ngă prŏk anŭn. Kâo yap ñu mơnuih cộng sản, ñu ngă asâo kơ Yuăn. Wăt dŏ pơ Mi, wăt dŏ pơ Thái, wăt dŏ Việt Nam dih. Kâo khăp yơh lŏn čar lŏ kâo lui drơi čan, lui amĭ ama, lui kơnung djuai. Khăp bah đôč. Prŏng ngă thâo ƀuh. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn amĭ ama pla khăp ĕng hlâo mơnit mông pih laih, hlâo mơnit mông kơ mơi pơđung đĭ hăng tơlơi ruai brơi kơ ta rô răng. Hiăp lĕ ngă. Hiư̆m nao ngă, anŭn ayŏng adơi amĭ ama plơi pla ta tê. Hiư̆m ta ngă ană amôn, hiư̆m ngă ană adơi, ta dŏ ngă hlŭn arăng anai mơi dŏ pơ Mi, mơi ngă hlŭn Mi mơh. Dŏ pơ lŏn ala ta pơ ngŏ ta dih ta ngă hlŭn Yuăn, kâo dŏ pơ Mi ta ngă hlŭn Mi dơ̆ng mơ̆n kâo lĕ djơ̆ yơh. Mơi hĕ dŏ pơ Thái ngă hlŭn Thái mơ̆n. Ta ngă hlŭn ta kah mâo lĕ tip. Ta kiăng huă ngă hlŭn ta hiư̆m pă ta ngă. Kâo lĕ kơ ñu. Brơi ta mĭn. Ta đaŏ ta khŏm kăt thâo krăn kơ tơlơi đaŏ ta. Kơ đĭ čar ih khŏm thâo krăn đĭ čar. Tơlơi đaŏ hiư̆m thâo krăn tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ hiư̆m pă. Ơi Adai brơi ih mă bruă mơ̆ng năm hrơi. Samơ̆ truh hrơi juh. Ơi Adai brơi ih mâo pran jua ih mă bruă năm hrơi dơ̆m. 10 ƀăt, hrơi hŏ. Năm hrơi anŭn 60 ƀăt nă ñu. 60 ƀăt ih pia yơh Ơi Adai anai yơh. Ih ƀu thâo pia, ih ƀu thâo lui ôh Ơi Adai. Khă dah ih lĕ đaŏ dŭl ăt ih pia Ơi Adai mơ̆n. Bruă kơ đĭ čar mâo phara mơh. Đĭ čar năm mĭn ôh lĕ kơ đĭ čar kiăng mâo đôč đač. Tơpul ih mâo sa boh deh anŭn kiăng lĕ. Ƀu mâo ia sang ñu deh kơ thâo đuăi. Bruă lŏn ala, hăng tơlơi đaŏ. Yuăn pơhiăp Yuăn ñu iâu chính trị với tôn giáo đi đôi. Ih năm lĕ ih ngă sa tôn giáo, ih năm lĕ ih ngă sa chính trị, djơ̆ pih pang khăm phrăm yơh. Yua anŭn, pih pang brơi kơ ta khâo pơñen tơ anŭn. Pơ ană pia kơ ngă, pia Ơi Adai sa, pia lŏn ala sa, hăng tơlơi kih kal. Bơni pih pang ayŏng adơi mâo nama, ayŏng adơi pla khăp ĕng.